Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Удмурт егитъёслы сӥзем элькун форумез радъян, калык кибашлыослэсь ужъёссэс азинтон, кылэз дышетон — та но куд-ог мукет ужпумъёс сярысь вераськизы «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн азьветлӥсьёсыз Элькун тӧроен Александр Бречаловен пумиськонын. Кивалтӥсь котькуд юанлы валэктон сётӥз, дэмланъёсъя нимысьтыз пумиськыны ӧтиз. Элькун тӧро Александр Бречалов удмуртлыкен герӟаськем ужпумъёслы котьку бадӟым саклык висъяськоз шуыса оскытӥз. Котькуд ӵектосъя ваче кенешыса ужаны дась луэмзэ шараяз. Чурыт вераз бюджет чотын ужась куд-ог юртъёс сярысь. Тросэз соос пӧлысь асьсэос коньдон поттыны быгатоно, уг тыршо югдурез тупатыны кулэ. Огез чузъяськем юан — ивор вӧлмытонъя удмурт сэзнэт пумысен. Однозначно национальные республики, средства массовой информации, которые вещают, пишут и так далее на удмуртском, их надо поддерживать. Удмурт СМИ-ослэн нош ужаны быгатонлыкъёссыя юанъёс уг кылдо. Чаклано ке, Россиысь мукет финн-угор улосъёсын Удмуртиын ивор вӧлмытонъя сэзнэт ласянь югдур умой. Котькуд арлыдъем учкись, лыдӟись но кылзӥсьлы тупамон ивор вӧлмытон сэзнэт кылдытэмын. Мукет ужпум — сое дунъяны быгатон. Но вань на туннэлы бере кылись ӧръёс но. Азинтыны кулэ интернет-сообществомес, отын ӧжытгес калык, озьы ик вань тани информационное агентство «Асьмелэн Удмуртия», «Мынам Удмуртие» телеканаллэн сайтэз туж тунсыко иворъёс пуктылэ, удмурт дунне но азинскыны тырше. Но даже отчы пырасьёс дунтэк ресурсэ: асьмелэн малы ке но ӧжыт калык, мылкыдтэк пырисько вераськонэ. Вот соиз монэ ӧжытак паймытэ. Юанъёслы валэктонъёс утчам сяна, Удмурт кенешен берпуметӥ пумиськонын ӝутэм ужпумъёсты но эскеризы. Кылсярысь, удмурт культурая центрлэн ӵектосэз юнматэмын ни, вуоно толэзе нош удмурт егитъёслы сӥзем форум радъяно. Быдэстоно ужпумъёс трос, соин удмурт азьветлӥсьёсын пумиськылонъёс но ӵемысь ортчылозы, ог куинь толэзьлы огпол. Александр Бикузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз арняысен шаерамы удмурт кылэз дышетонъя арлы быдэ радъяськылӥсь дунтэк курсъёс ужзэс мытӥзы. Тодон-валан сётон уж 15 пӧртэм площадкаосын мынэ. Радъясьёс — Йӧскалык политикая министерство но удмурт кылъя дышетӥсьёслэн «Выжы» нимо ассоциацизы. Ӧнерчиос шуо, удмурт кылэн тунсыкъяськисьёслэн лыдзы арысь аре йылэ. 11 ар талэсь азьло нырысетӥ ужан сезонэ одӥг группа понна гинэ курсъёс ужазы ке, 2015-тӥ арын 21 группа вал ини. Удмурт кылэз дышетыны тужгес но трос мылкыд карисьёс кылем арын вал, ужазы 35 группаос, туэ нош усьтэмын 33. Площадкаос Ижкарын сяна ёросъёсын но ужало, пӧлысьтызы вылез Сарапулын. Матысь кык арня ӵоже курсъёсты нуисьёс анай кылэз дышетыны мылкыд карисьёсты возьмалозы на, бере кылемъёсты возьмалозы вуоно сезонэ. Вуоно арын курсъёсты узырмытыны чакламын, анай-атайёслы но покчиослы валче площадкаос усьтыны. Туэ ар понна шаерамы урмонэн висись 30 пӧйшуръёс но 14 гурт пудо-животъёс шараямын. Адямилы вирус ӧз паласькылы, но тямыс толэзь куспын ньыль пыдоосын куртчылэм 3,5 сюрс пала адямиос эмъяськонниосы вазиськизы. Пӧлысьтызы 1000-лэсь тросэз нылпиос. Эмчиос пусъё, адямилы кышкытлык ваё урмонэз нуллӥсь пудо-животъёс. Вирус дыльды пыр куртчем бӧрсьы шаплы палаське. Нырысь ик йырвиымез но лулсэрез лябӟытэ. Дыраз эмъюрттэт басьтымтэ адями улонысь кошкыны быгатэ. Ватсалом на, берлозэ урмонлы луыса адями бырон учыр пусъемын вал 10 ар талэсь азьло. Глазов ёросын куинь адями вӧсь луыны шедиз автомашина койыкен шуккиськыса. Пӧйшур вылэ пыриз 35 аресъем воргорон. Ачиз но солэн кык пассажиръёсыз сӧсырмизы. Сӥзьыл вуэмен Удмуртиын ӵем луизы сыӵе учыръёс. Али пӧйшуръёслэн бызьылон вакытсы. Инкуазез утёнъя министерствоысь ӧнерчиос та дыре уката но сак кариськыны курыса вазисько водительёслы. Койыкъёслэн сюресэз выжон интытӥзы ӝоглыкез кулэстоно. Ӵемгес пӧйшуръёс Ижкар — Глазов, Ижкар — Алнаш, озьы ик Сарапул — Ува сюресъёс вылын потало. Ар ӵоже 130 пала авариос пусйисько. Ортчем шутэтскон нуналъёсы Ижкарын кузёяськиз арлы быдэ ортчылӥсь «Зарни сӥзьыл» нимо ярмарка. Таиз радэ но со люказ элькунысь фермеръёсты, эштосъёсты но огазеяськонъёсты. Таиз ярмарка укмысэтӥез ни. Азьвыл аръёсы со Ижысь ипподромын ортче вал, нош берло кык арзэ ини — Восточный рынок базарын. Калыклы со матынгес луиз, Ижкарын улӥсьёс тае дунъязы. Татын ик басьтыны луиз сад будосъёс, йӧллэсь но сӥльлэсь сиён-юонъёс, курегпуз, чечы но чорыг. Озьы ик ярмаркае лыктэмъёс пӧсь чаен, табанен но перепечен кунояськизы. Кезьыт но зоро гужем шоры учкытэк, туэ гуртоос тырмыт пудо сиён, бакча емышъёс но ю-нянь дасязы. Толйыны ваньмыз тырмоз, ивортӥзы кивалтӥсьёс. Содержаниез умой. Кылем арын сярысь, туннэ ини 100 сюрс тонналэсь тросгес зерно октэмын ини республикаын. Со самой умоез. Малпасько, что туннэ сизьым район быдэстӥз ини зерно октэмез. Та нуналъёсы, ну, тросэз 99 процент октэмын. Роспотребнадзорлэн элькунъя управлениез 16-тӥ коньывуонозь гриппез алонлы но солэсь утиськонлы сӥзем телефон пыр меӵак герӟет ужалоз. Шаерамы улӥсьёслэн луонлыксы вань паласькись висёнэн герӟаськем юан-веранъёсын ӧнерчиослы вазиськыны. Санитар эмъясьёс улосчиосмылы пӧртэм юанъёслы рос-прос валэктонъёс сётозы. Кылсярысь, кытын грипплы пумит прививка пуктыны луэ, кыӵе штаммъёс вакцинае пыро, луэ-а грипплы пумит прививкаен ӵош мукет прививкаосты пуктылыны, вань-а пайдаез калыко интыосын маска нуллонлэн. Озьы ик ӧнерчиос мерлыко объектъёсын но квартираосын шунытъя нормативъёс сярысь вералозы. Телефон номеръёсты шедьтыны луоз Роспотребнадзорлэн элькунъя управлениезлэн нимлыко сайтысьтыз. Ижкарын выль мерлыко аптека усьтӥськиз. Татысь эмъюм басьяны быгатозы быдэс шаерысь улӥсьёс. Угось интыяськемез автостанцилы матын. Нырысетӥез таӵе мерлыко аптека шоркарын усьтӥськиз мийым. Ужа ни ар но ӝыны пала. Калык вылӥ дунъяз татысь паськыт ассортиментсэ но дунъёсты. Табере таӵе ик эмъюмни усьтӥськиз шоркарлэн сюлмаз, «Ветеран» магазин вӧзын. Интыяськемын со Вадим Сивков ульчаын. «Фармаимпекс» нимо аптекаос пӧртэм арлыдо калык понна ужало. Мыным веразы, дунтэм аптека усьтӥське шуса. Вот лыктӥ, мыным кельше, витринаос умой лэсьтэмын, ужасьёсты капчи мылкыдэсь, умой верасько. А милем, пересьёслы, только ӟеч кыл но кулэ, со самой умой лекарство. Россиысь танкистъёс быдэс дуннеын нош ик тужгес устоосыз. Танк биатлонъя дунне чемпионатын 19 кунъёсысь экипажъёс вожвылъяськизы куинь этапъёсын. Финалозь вуизы ньылез: Россия, Китай, Казахстан но Беларусь. Россилэн командаяз вал асьме улосчимы, Пичи Пурга черкогуртысь Леонид Петров. Соин пумиськылӥз Светлана Добрякова. Пичи Пургаысь Татьяна Петрова понна та нуналъёс праздник выллем. Арлы одӥг пол бертылэ вить нылпи пӧлысь кыкетӥ пиез Леонид. Со мотострелковой частьысь танковой роталэн командирез луэ. Котькуд нунал ӝӧк вылын пыжиськем ке, нош туспуктэмъёсын пиезлэн будон сюресэз сярысь тодэ ваёнъёсыз. Пичи дыръяз сизьым толэзьысен ветлыны кутскиз ини со. Пичиысен ик котькытчы ачиз сюрес лёгылӥз: капчи атлетикая секцие, театръя, эктонъя кружокъёсы. Сыӵе ачимъяськон сямыз ик вуттӥз Леонидэз Казаньысь вылӥ военно-командной училище. Отысен кутскиз солэн ожгарчи луон сюресэз. Туэ 12-тӥ гудырикошконэ танк биатлонъя дунне чемпионатлэн финалэз Москва улосысь Алабиноысь полигонын ортчиз. Ньыль кунъёслэн быдэн куинь экипажъёссы ог-огзэс вошъяса вожвылъяськизы. Леонид Петров, танклэн командирез, солэн экипажез стартэ куинетӥ потӥз. Ӵошатскон вань этапъёсын кужмо мынӥз. Леонид Петровлэн экипажез стартэ потыку ини, Россия Китаез быдэс круглы азьпалтэ ни вал. Ӵошатскон вераны луонтэм ӟырдыт мынэ, шуэ меӵак эфирын микрофонэ комментатор Дмитрий Губерниев. Из зенитного пулемёта по вертолёту попали удачно и снова попадание. Блестяще, друзья, вы посмотрите. Противотанковое орудие покорили, сбили вертолёт. Блестяще. Просто блестяще. Молодец, командир нашего экипажа. Именно он стрелял. Леонид Петров. Результатъёс, ну, золэсь вал туэ. Кылем аръёсын сыӵе результатъёс ӧй вал. Даже Китай сыӵе результатъёс, кылем арын зол соос участвовать каризы ке, тоже сыӵе результатъёс ӧз возьматъялэ. Туэ тӥни куинь экипаж ещё 20 минутэн с этого, с индивидуальной гонки потэмын. Весь командный пункт стоя аплодирует российским танкистам. Третий экипаж: Леонид Петров, Фёдор Петелин, Михаил Половников. Синвуаськыса, шумпотыса, сюлмаськыса Россия понна висизы татын, Удмуртиын, Пичи Пургаын, Леонидлэн семьяез. Ну, ми татын «Ура!» шуса весь черекъяськом, «Попал!» шуиськом. Со данъяськон тӥ понна? Туж бадӟым со данъяськон, со кыӵе ке но асьме сельские игры гинэ ӧвӧл ук. Первой кыӵе ке но тоже учкем берам, ну, вал шумпотон, а данъяськон-то берло лыктэ ай, валаськод. Трос жингыръязы тодмоосы, ӟечкылазы. Россилэн вормоназ танклэн командирезлэн Леонид Петровлэн бадӟым интыез уго. Танк биатлонъя чемпионатлэн этапъёсаз Леонид азьвыл аръёсы но пыриськылӥз, но пӧртэм мугъёсъя, техника сэрен яке экипаж туж егитэн, финалозь ӧз вуылы. Нош туэ ваньмыз ас радызъя мынӥз. Чемпионатэ эшшо одӥг пол пыриськыны Леонид табере ӧз быгаты ни. Сыӵе куронъёссы ӵошатсконъёслэн, нош тренер луыны ӵапак интыяз. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом туннэ ӝытазе. Ӟеч луэ.